Sita sho change yo change go. Ayo kongo lumliamo. Mwelem sen wa ken titelo. Aondu we yo ko uneseno. Mwelem sen wa ken titelo. Aondu we yo ko uneseno. Bajana cha shange mve wa yo. Aondu we yo ko uneseno. Bajana cha shange mve wa yo. Aondu we yo ko uneseno. Olo jimbi ti cha hi kwa ne go. Aondu we yo ko uneseno. Me olo jimbi ti cha hi kwa ne go. Aondu we yo ko uneseno. Madama yo ko, kwa ere yo ko ve o. Wo sho kpem ka Aondu. To u sha va sô se ta sho change yo change go. Ayo kongo lumliamo. Madama yo ko, kwa ere yo ko ve o. Wo sho kpem ka Aondu. To u sha va sô se ta sho change yo change go. Ayo kongo lumliamo. Intimidation ka power ga. Change. Well, intimidation ka power ga. Change. Propaganda ka power ga. Change. Me propaganda ka power ga. Change. Accusation ka power ga. Change. Well, accusation ka power ga. Change. Olo ele do nana kimbilo. Change. Me olo ele do nana kimbilo. Change. Olo puyo nana nyimano. Change. Me olo puya nana nyimano. Olo yam yo nana kende misha. Me olo yam ya nana kende misha. Yo ya yo kumba mliama she. O uma ngu we pa wa ga sa te. A seer la ja dudu tsa sha won gbem. A seer la ja dudu. Se mba karen akaa kpa. Er yam vande ôron we nahan, yam kaa je mer, u mem man me va tese u wankiriki u ishima i veren i lu sha a na ne ye. Ka un je ne. Under say His Royal Majesty. Msugh, wan, do ngu nena? Kwagh er ga, Zaki. Ai, msugh. A seer la ja judo. Tsa sha won gbem. Msugh. A lu sha won gbem. A nengen sha tyô na. Na civir Zaki. Msugh. Gomna ne, Zaki, m fa mer ka we man mo se sôr tar wase ye. U fa kwagh u mimi a se ôr, kpa yange se u eren kwagh u se soo ga, ungwa kpa. Zaki, u fa wan ne, er tom a ero. Tom yô, wan ne er tom. Nenge, ajiir a yange se fa ser igbenda ia kar ga, kpa i kar. Ajiir a yange se fa ser mngerem maa nyôr ga, kpa ma nyôr. Ajiir a yange se fa ser usu nyôr ga, kpa usu nyôr. Kpa Zaki, aluer se kaa ser se kende kwagh la sha yô, wan una ya icivir, se se ya kunya. Nahan de se kumbur acin, se kumbur acin, ka wan ye. Aluer una cia una ta state nya se tôô. Se se tôô ya côô côô lu. I er ityom kpa bee. Nahan se se tôô ya côô côô lu. Man nenge, wan ne kegh ishe u nan se kwaghyan. Ka kwagh la m ve er nahan ishigh you ye, Zaki. Takerada kpa ngu a mi. Ka sha mi. Ka sha mi. Ka kwagh u nenge vese la ya môron nahan. Man we kpaa m yange na ka i doo. M fa u venda ga. Party chairman. Vele ja dudu. Yara gba m kaa we dum, mo m ngu tor u opposition kpaa. M ngu tor u gomenti mba a ikyôn kpaa. Nahan hanmô u nan va hen a mo yô, m ngohol nan. Kape i lu la. Nahan u va due a gum u wou ne doo kpishi, u m kpa me venda ga. Kpa mo m take side ga. Iveren yam kpa me na un. Ungwa. Una za u nenge shighe u tsembelee. Kape i lu. Nahan kpa, m kaan a ityô yam mer, hanma or yô, nan ngu a right, nan tsua or u nan soo yô. Mo m ngu tor, mo m ngu a ta ikyav vea môm ga. Gadia nenge u doo ve mo ha uno. Kpa gbe ker, me er tom u tor. Kape i lu. Tor ngu ka u sôron tar. Shin ka nahan ga? Kape lu la, Zaki. Nahan wan u kiriki ne ka m ngu nan un iveren. Ungwa. Nahan zanga Yesu gba gba. Kape lu. Se er tom u doo. Zaki, se zima va ka u sôron tar ga, zima va ka côôci. I sôr tar bee. Man we kpa, Zaki, mhemen u ngu tor wou u lu jen ga. Ya kwagh. Wan a ve shi mo nan se kwaghyan. Party chairman, er se mô nahan, kape m ôron her kpa ka mimi je la. Mer, hanma or cii m ngu nan nan iveren. Wan u kiriki ne ka m ngu nan un iveren. Oyun. Nahan u môm kpa m taking side ga. Ka ci u nahan yô, m kaan mer, yem i za er party bem bem kpa awambe haan nya a de lun ga. Kape lu la. Shin ka nahan ga? Ka vough. Haa awambe nya ga. Tor eren party ga, tor ka sôr a sôr tar, ungwa ga? Kape lu. Mba ka mo haa ne vine ni yen nenge ko tsembele. Ka kwagh u vesen je la. Nahan motto wam ka u eren party ga, ka u sôron tar. Ator a han cii kpa m ôron ve. E puru ka m ôron ve. Mer or, or va ya. Ve de sangen msange ha doo ishima ga. Hanma or cii a ve lamen a nan bem, ve na iveren. A tsu tar wase, mkpeyol u tar wase. Shin ka nahan ga, party chairman? Kape lu la. Ma da ver Ajadudu. Wan u kiriki kiriki ka mo na un iveren. Ungwa je, party chairman? Kape lu. Nenge igum yô hen chile yô kile se kpishi. Nahan kpa m na ijime kwagh a za iyol ga. Hey, wo kwagh er ga. Awambe haan nya ga cii. Hey, ishima de nyian we ga. Iveren i u ne wan kiriki ne ka zege kwagh. Igum i ior ne ka i yase, ngi ongo se. Kwagh ka se kaa cii ka ve er. Se tindi ve zwa ikyambe kpa ka ve za. Ku se kpa ka ve nyôr. Kpa mba ongo se. Ka sha mi. Awambe haan a lu ga. Er u kaa je. Kape lu la. Ka sha mi. Ka sha mi, Aôndo a ver Ajadudu, a lu uma gbem. Ka sha mi, ka sha mi. Er u ne se iveren yase kpa se kera ngôôr ga. Se yem se da hii tom. Da hii nen tom. Aôndo a ver Ajadudu. Aôndo a ver Ajadudu. Ka cii. Aja dudu venda imba neve. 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 Taa sha taa, ore songa nana kpe. Me to wase kar a yen ve. Taa sha taa. Me to wase kar a yen ve. Taa sha taa, ore songa nana kpe. Aja dudu kar a yen ve. Taa sha taa. Aja dudu kar a yen ve. Taa sha taa, ore songa nana kpe. Kwosho er i kwa ne ve. Change it. Me kwosho bugu hi kwa ne ve. Identity change it. Kwosho er i kwa ne ve. Change it. Me kwosho bugu hi kwa ne ve. Identity change it. Ka kuma se to to sholo. Change it. A kuma se to to sholo. Identity change it. Ka gande se yô yô. Idiot, if I can't stay now. Oh, fuck! What's up, guy? More lady dey don turn play o. Intimidation ka power ga. Change it. Well, intimidation ka power. So, Pastor, kwagh u shi a zem iyol ve m yila me va se lam yô, ka ne ne lu mba ne nengen ken jijingi kôron inya, shi ikpelaior ne cii i lu sha ikev u yen i ne mbaadua mba. M er government, ityô ia nam sha ngeen. Sha mimi, m er government, akaa a yange m tôndo zwa a ve, me aluer ve nam government yô, me er ve. M ngu eren akaa ne, m er ve igbenda, m na ve mngerem, mbatomov m kimbi vough vough. Akaa ne kpishi m ngu eren. Kpa taver mo er hii ve m lu a stiff opposition. Ka ku opposition kon u or la hemba kuma a kwagh u mo ya m lu eren, shi lu nengen la la. Na taver mo ya kaam er kwagh ne, something is wrong somewhere. Kwase wam ka shiada wam, se nôngo kwagh u yange se kaa a ityô ne i na se ikônough ki se er ya, se er even more than what we promised them. But why this opposition? That's my problem, Pastor. M sugh. Yes, Your Excellency. And I say, Her Excellency. M wuese kpishi sha privilege u i nem u va share imbia kwagh ne vea ven ne la. Ken takeda u Chronicles, ityough 16, ivur i sha 9, Bibilo i kaa er, ashe a Ter ka zenden sha akaa sha tar cii, sha u una tese agee na hen or u ishima i nan i lu jighilii her Aôndo. U ôr akaa hen gbing, Your Excellency. U ôr kwagh u ior ka ve hemban nengen a kwagh u opposition a lu ôron ve la. M soo me fa we, aluer ishima you ngi her Aôndo jighilii ya, tahav mbu opposition ka weaknesses u mbala, ka ve na ve opposition ka a lu a tahav ye. Se tom wase ka u eren ne msen, Your Excellency. Kpa akaa agen nga a a gbe pe ne i lu responsibility wen u ne kpa ne er ya. Ka ne ne gema ve mlu u tar ne kpa una gema ye. Aluer se er mbamsen nahan kpa ne gema ga ya, kwagh la una gema ga. U hiihii ya, Your Excellency, hii nan ve ka ne er screening u mbatomov? Ior mbagenev mba ka i ker mba ghost worker mban, mbagenev er tom ken gômenti tsa kuma inyom 30, mbagenev inyom 15, mbagenev inyom 20. Ka ve zende gbenda zan zan zan. Shighe gen ya injale ha tôndo ne. Ka i tsa i kuma uwer môm iyol i hia, uwer môm iyol i hia, i zende gbenda nahan zan Nigeria mase van a mi, iyol i car kpa i nyôr ivur i yan ican. Nahan ka mliam, ka mliam ma ka ma ngee yum la, ka ma na ve i lu inja er opposition ngu a agee. U sha uhar ya, hii nan ve mbatomov mba ve eren tom vea we ka ve lu a agee kpishi? Mkighir u kighir ior, u gbidyen ior sha agee, awambe a haan inya, man i lu inja er shighe gen u ne nenge kpa ne bugh zwa ga. Ugen ya, Your Excellency. Hii nan ve mbayev ikayol ka ve mba ve lu a agee ve mough gber kpuu, ka ve da gbidye mbaganden, ve gbidye mbatsian. Man ne yila ve nyian, man ve na ve, ne na ve title, ne na ve ushagba mba moto ve zenden ior a mi sha ishi. A na ve ior a var ga, Your Excellency. Kwagh ugen la yange m kaa me, mo lu a privilege ya ma m lam vea we. U nenge ior mba ve tesen ken university mba, bemi ve fa takeda tsembelee ya, Your Excellency. Aluer kwagh ngu pupuu u kaa we ngu nyian kpa vea venda we. Aluer ior ker we u seer ve inyaregh ya, Your Excellency, ka we ve lu hiin we ga, ka ikpa i government ve lu pinen kwagh shimi ye, shin ka nahan ga, Your Excellency? Nahan aluer ka ikpa i government ya, yila ior mba ve nengen we shin ikpa la, ungwa ve ga. Shi yila ior mba mbala kpa ve tsua ior ken atô ve mba vesen mbala, ve ôr ve ikpa i lu shimi la. Shi ve ôr ve kwagh u ve soo er i seer ve la. Aluer gba pe seer nahan man ikpa i nyôr nahan ga ya, a kera gba sha mi ga. Aluer ve nenge mi a, bemi ve gba ijir ga ya. Nahan Your Excellency, ka gba pe er a sangen a local government kpa ne tôô mbayev mba ve lu a iyongo yongo yongo gere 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 la, ne force ve on ior. Ve kighir ior sha ican. Nahan bemi ka akaa a ne ve mliam ma ngee je ne, Your Excellency, ga bemi er tom iyol na ma i lu ior a iyongo ga cii nahan. Nahan we nenge doo ya, Your Excellency, nôngo u nengen a ior mbala, mba u we ve akaa sha ikev la. Aluer i screen ya we kpa u za you you i va we kaa la, u nenge you you, Your Excellency. Aluer ior mba complaining kwagh u character wou ya, Your Excellency, gba pe fear u man a lu buki wou keng keng ga. U hungwa nan kpa government wou una gba ga, Your Excellency. Nahan Aôndo a ver u kua shi kwase ya wou. Se ase mba gban we ga, se er ne msen. Kpa m na jighjigh me, Your Excellency, aluer ne kpa ne sôr ya wou ne, ne ver vough ya, aluer mliam ma va a ma, ma pande, ma ndôhôr ya, we kpa u tuma a kpe u iyol. Ga u nenge hen a, Your Excellency, aluer u da sôr ya wou tsembelee, ma u nenge u ya mba ior mba tsembelee ga ya. Yan se u wa ga ya, wanye kwagh u u nenge we ka wan u shima shima la, kunda a due u ya, a due a lu we, sa ku wa undu. Aluer we gay nahan a inja ne, Aôndo kpa bugh. Aôndo er u protect ior ga, Aôndo kpa na u protection ga. Nango kpa ka u kohol cii ya wa hingir bim u ken hemen. U zua u nan ya dyako la kpaa ga. Akaa la kpaa nyoho wen ya ga. Aôndo a seer, Your Excellency. Pastor, m sugh u, Pastor, m sugh u. M sugh kpishi. Aôndo u a tindi u a ne u jijingi na sha ci u we u eren tom la, shi a za hemen u lun a we. Ngwa ga. M sugh. M wuese kpishi sha kwagh u wuese hen ne. I kaa gambe kpa we u kwagh. Tile se da ya u ki ya ya shi gambe shon a seer wan u kwagh kua mbamsen mba u lu eren la. Nahan wen kpa una lam a ior nav mban ne. Shi ma ka m kaa mer, a va tsee yum kpa wen ya a lamen a ior, sha mlu u oryen a lu kure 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 na ci u bemen kpa. A ci u akaa ne keren nan cii kpa i kegh ato er a ungwa imo i His Excellency una va ôr la. Nahan mo ya, ko u wea i za bem bem bem, hanma ve va kpa u za doo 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 bem bem nahan, kwagh la a za i doo, sha ci u tar wase u hingir ken bem. Hemen wou ne kpa wea za a doo. Mimi akaa a lu a ma er ior la kpa, kpa kwagh môm hia ne. Er ka i da hingir ken nungwa nungwa nahan ya, kape usu u lu van je la. Nahan Pastor, m wuese we kpishi, i kaa er imo i Aôndo ngi ne uma. Nahan m fa me, imo m kaa ne imo ne se i lu ken Bibilo ne, ma seer uma ker a na. Nahan wen kpa shi una hemba zuan a agee, shi mciem kpa ma kera lu un u lamen a ior nav mba ka a cian ye, shin ve va gber un angahar ne ga. So. What I say, Your Excellency? Pastor. Gomna, mo ya, mo lu or je u, kwagh la ka kwagh u na bundem ga. A doom ga. Mimi. Ko wal me kai nge gban ko hana jim u me tom sha mo. Gomna me kwagh ne bundem doom ga. Wal mo kwa mo, shi wal mo kwa mo, wal mo kwa mo. Mo fa er mo tien gomna ya. Pressure ka lu around mo. Wala ne tien gomna ga. Ka tien gomna ya ma, kwagh shon ya ma. Ku Kai, u lun gomna kpaa. Okay. Kwagh za iyol ga ga. U nenge ya ga, nenge. Hen moto cii, AC ngu shimi. Ku office ka AC. Hanma ijiir ka m lu ka AC. Man ka i tseem, ka i tseem, ka i tseem, m ngu ku oven nahan. Everywhere pressure, ki imese, ki yan, ki jime, ki ishi. Nahan ka nyi pressure? Er m lu heen je, ka se se lu, se lu ki jime u eren tom. Doo, kwagh za iyol ya ôron ga. M nenge nahan akaa ne, ka ma ka me mo ôr ga kpa. A va ngee ga ne, nenge, gba uma, gba uma, ityom i yam wa ve. Hegen sar mo ityom la nahan man i bee. Mbatomov gba gba ma m kimbi mbatomov. Ma uma, uma dedoo, uma dedoo, inyaregh kera ki ga, ôron ngu kwagh. Hanmba bo kera, inyaregh kera ki ga. Kwagh za iyol ga. Kwagh za iyol ga. Wanda se tien wan, Your Excellency. Kwagh ma za iyol ga. Gbenda wa lu. Ashama. Gbenda wa lu. Almost. Ka sha mi. Kwagh ya se er screening. U va na iyol, ma ve tuhwan gbera a mile, me mile iyol. Tien wa. Aluer se er screening, man se zua a ghost workers ve kuma 3000 shin hemba nahan la, nahan mimi mimi u fa we million mba kuma 300,000 ve due ga. Yo ya. Ghost workers dubu utaan na. That is God for you. Ana zua ve hana? That is God for you. No problem, wan ta zua ve hana. Tien wam. Your Excellency. Kwagh ne na man m umbur kwagh ugen kpa. Teacher wam ugen, yange tesen ken primary school. Or la ngu eren tom her zan zan nyian. M sember nengen a na, yam sember nengen a na. A ker un ngu a de tom ga. Nahan u nenge kape mbatyomov mba government mban. Ka kwagh u lu eren je la. A kura anza la nahan a screen tsembelee, a ca sha ghost workers. Ka shi ya umba shi mi. Nenge kôr mo er setu mo. Nenge njô ya. Ka zamber. Ne da screen la kpa m zamber ghost workers ve de luun ga. Zamber we zamber njô ya. De van ne mo kwagh u gande mo yô ga, m zamber. Mimi doo. Sir. Agba wo Hembadoon disappoint mo. Wan kwase na nyi da va, u la nga she came from abroad. Ama me due na, me da spoil un a little. M ye man I had the bliss. U la nga higere wese na ka te we va me jini. Im na no na mba don sha jira. U la nga kuma za hiji hamu na mo na heli mu tieni gom na u la nga ga. So nyem na nyo na hijira je ka everybody stood up. So there was this idiot who need to manya hela ya with his girlfriend. Ma kuku a fa tieni gom na je. M yila wan la mer va. Fa kwagh nyi wan la va pinem? Oh my God. Nyim kwagh wan me or yo. Nyim yam mba ya pure water. They make sure that this man gba yo shi a ngôôr ne. Before me gema around na, Hembadoon was nowhere to be found. Ba kuku Hembadoon yem hana. Before me do na, Hembadoon was in the jeep. Good. Then a fa ye se hita wese ne. U ngu na ôr kwagh a vese ga ze. I was disappointed, kpa ngira ki se la gbing ga. Shi ne toro kwagh ha mi je o. She spoiled my day. I must be frank with you. She spoiled my day. U kpa mba de nge hide nge va ôron kwagh sha mi. Tien wam. Authority ka nahan ga. A lu u ngu a authority ha iyol ya, ma ku u gbidye ve u nigil a mi, u overuse un ga. Mea m nenge mer tahav ka nahan la ga. Hanma uumace cii se mba kwagh môm, uumace mba cii ve kaha ga. Kape se lu kwagh môm je la, nahan hanma or yam er treat nan equally. U fa kwagh shon la, primitives ba nga gbe na u kaa er ve na u icivir je. Wala ve da ga ve hen er we a ve ne mba kwagh môm. Ben u we fa kwagh la ga na, u wan u gona kpa mem u we fa ga. These people ka gbenda u i gba pe treat ve je la. Me kaa cii je la. Nahan mba la ma we hegen nahan me hide me za. Onda se gon u je keke. Nahan m lu ôron nahan. Se za, se da er screening la. A lu screening la, computer discover ghost workers ve kuma 5,000. Kpa to ior mba i kôr ve la, me a ngu a sound computer i len ye ga, garbage in, garbage out. Ka ya ye ka computer ye la ga. Onda se tien wam. Ni tsa ga. E, Dauma. Dauma. E, Dauma. Ka na me a screening. Kwa wo. Kwa wo. Ka ki Jerusalem yô la pa ngun ne. Kwa wo kwa bi gbe na ve na. Ba wa lu kwa Dauma ga. Na Dauma. Ba Dauma ga. Ba hide ye i po. Tamba ga, tamba. Nahan se va eren screening. Screening. Se zua a ghost workers ve lu kpishi, ve kuma 5,000. Nahan inyaregh ki ma i kimbi ve ken uwer ne ne, ki a lu her a kuma 500 million. Bia kono ya keke. Order se, tie no Ghana. Iwa wo. Papa ya ka. That's PVP for you. Ka ki Jerusalem yô la hen fere ya. Di wa bu. Jeep ya la kwe nyo. Ya hi kwa la. Ba ku nzo ga. I na we jeep ya. Aku nyo nzo ga. Jeep tsere. Hera ka u dedoo. Ka sha mi. Nahan ga. Ki ze ôr kwagh u ghost workers mban ya. Kôngo jighjigh tôôn ghost workers mban tomo. Ghost workers. U pine pine. God, te pio gono kpe keke. Ana se tiere ba. Computer. Computer. Computer la ya ka garbage in, garbage out. Olo kimbi ti cha i kwa ne go. Aôndo a Yoko une seno. Me olo kimbi ti cha i kwa ne go. Aôndo a Yoko une seno. Madama Yoko, kwa ere Yoko ve o. Kwa sho kpem ka Aôndo. To u sha va sô se ta sho change yo change go. A Yoko ngolum riamo. Madama Yoko, kwa ere Yoko ve o. Kwa sho kpem ka Aôndo. To u sha va sô se ta sho change yo change go. A Yoko ngolum riamo. Intimidation ka power ga. Change. Mel intimidation ka power ga. Change. Propaganda ka power ga. Change. Me propaganda ka power ga. Change. Accusation ka power ga. Change. Me accusation ka power ga. Change. Olele don